Hallo, jo, mien Nomen es Willy Wieler. Ekj sie Leina Wieler. Yes, miene Fru, wie sent befriet. Waut äwa 3 Joa von doa. Un wie wonen bie Zona Cuatro Cañadas. Verhäa wonden wie mol en Hacienda Verde, daut haben veleicht väle opp dän YouTube-Kanal jeseenen, wua dit waut bowen sent. Un soo, opp dän värjen Video hab ekj nich werkjlich von miene Kjintheit wada vetalt, oba ekj well eemol bloos sajen, daut ekj kom ut eene Famielje, groote Famielje, ekj hab acht Breeda, kjeene Sestren. Un soo, fief Stekj, waut wie em Gloowen läwen von doa, vea Stekj von dee wonen mank Ooltkolonia, waut doa nich werkjlich fa Gott läwen, soo aus wie daut aunkjikjen. Oba jo, un waut ekj well sajen, von dan wada, aus wie aum värjen Video jemoakt haben, wie hauden jedocht, daut wie wudden mol Hacienda Verde wonen bliewen. Wie sent oba doch wajchjetrocken. Soo, Gott säajend ons met een Kjint. Un miene Oabeit wia verhäa emma bie een Kjripa schaufen em Bosch. Un daut pausst ons oba nich, opp Oabeit sennen met een kjlienet Kjint. Soo, dan entscheeden wie ons, daut wie wudden eene aundre Oabeit sieekjen. Un ekj funk uk fuaz Oabeit, soo ekj schauf vondoag dän Dach en eene Schmäd, hab eene sea feine Oabeit, feina Wieet. Un haft ons sea scheen jegonen. Un soo nu sent wie wajchjetrocken fa eene Tiet von Hacienda Verde. Un Gott haft ons bloos wundaboa jesäajent, uk met Trubbels Dinja loosloten. Wie wieren sea wee jedonen von beid Sieden, verhäa ons Läwen. Un krakjt wäajen Gloowen, Hopen, soo wieda. Un soo, wie haben kunt Menschen vejäwen, wie haben kunt Dinja loosloten, waut wie verhäa nich jedocht haben, waut doa jinkj. Daut haud to doonen met ons wada siedlen. Daut es nich, daut wie von doa met Menschen wajchjetrocken sent, oba wie kjennen Dinja vejäten un loosloten. Soo, wie sent wundaboa jesäajent fa dee 1 Joa un noch waut Moonaten, waut wie nu nich doa wonen. Un wie haben jeplont, nu dit een Joa no Kanada to foaren. Soo, daut wullen wie mol ea, oba dan kjeem de Pandemie doamank. Daut haft een poa Joa vetrocken un dan noch, näakjste Dinkj es, daut jinkj en Bolivia soo sea scheen, daut funk ons emma aun scheena to gonen. Un nu woa wie schwind foaren, ea daut noch scheena jeit, wan et dan jo veleicht opp eemol kjemt waut. Soo, un eemol wada, wie Gott haft ons uk jesäajent aun Gloowen. Wie komen wieda wajch met ons Gloowen. Un ons Ziel es werkjlich, daut wie een poa Joa woaren en Kanada schaufen, waut emma wie doa woaren doonen. Un woo väl Joa, daut woa ekj nu nich sajen, wiels lota kaun daut endren. Oba daut ons Ziel es dan, daut wie woaren veleicht trigj no Bolivia komen un veleicht aus Mission deenen. Un wie seenen de Noot sea groot en Bolivia. Doa fält väl Halpa, doa fält Seelsorja, doa fält Menschen, nich bloos Halpa en de Kjoakj, oba doa fält Menschen, waut doa romgonen un Menschen, wua Menschen en Noot sent un daut Evangelium vetalen. Un daut es wua wie fa opp sent. Un soo, un Gott, wie loten ons reed moaken von Gott un wie hopen, doa woat een wundaboara Säajen rutkomen. Soo, daut es soo wiet aus wie vondoag dän Dach plonen. Wie wudden jiern gaunz nohäa hia vetalen, oba daut es dit kort, wua ekj eemol met, waut ons Ziel werkjlich wia. Soo, woo lang wie woaren en Kanada sennen, daut woa wie nich sajen, wiels wie denkjen tweschen 3 un 5 Joa. Un dan kjenn wie ons hia veleicht een freschet Hus buen un Foatich kjeepen, een bät Jelt vedeenen doa. Un dan, wua emma Gott ons dan hia well brucken, oba en de Mission deenen, woa wie dan wada. Waut aun ons jeistlichet Läwen daut mieeschte halpt, daut es met Frind toopkomen. Ekj weet nich, Kjoakj foaren es een sea goodet Dinkj, oba bloos no Kjoakj foaren moakt nich werkjlich een Christ wausen. Wie brucken perseenelje Jemeenschoft uk met Menschen. Un daut es, wua ekj sea wichtich emma aunkjikj, daut wie met Menschen perseenelje jeistelje Unjahoolunk, ekj wudd sajen, meist wichtja achten aus no de Kjoakj foaren. Wiels sea väle, väle Heichla sitten en de Kjoakj un weeten oba, kjanen Christus meist nich mol. Ooda äwahaupt nich. Weeten bloos, daut et eena jeft. Oba ekj doo nich no Kjoakj foaren veachten, daut es sea fein, daut es eene goode Idee, waut wie Menschen kjennen haben, oba wie motten Frind haben, jeistelje Frind. Un näakjste Dinkj, ekj hab emma mea Frind uk en mien nieet Läwen, waut ekj Gott sien Kjint wia. Ekj hab dan noch emma Frind jehaut, waut mien jeistlichet Läwen deed opp een Niveau hoolen. Wan ekj soone Menschen nich loosloot, dan kaun ekj nich wausen. Soo, Gott well haben, daut wie een gaunz reinet Hoat haben, nich een haulf reinet. Soo, ons haft de latste Tiet väl jeholpen, daut wie Numma 1 wia onse Ehe, daut wie comunicaciones hauden, wan wie Weedoag hauden, daut wie ons de omsich metdeelen deeden. Un wan wie wieren wua vesocht worden, daut wie deeden wie ons Partner metdeelen. Un wie deeden Dinja metdeelen waut verhäa, ea wie wieren befriet jewast, daut wie metdeelen wua wie wieren wee jedonen worden, ooda wua see wia wee jedonen worden, dee kunn wie ons Dinja. Un daut brocht ons dolla toop, un daut brocht ons met Gott dolla toop. Soo, Numma 1 es met de Fru Jemeenschoft han, un Numma 2 es met Menschen, soo kjikj ekj doano. Soo, wäa nich eene goode Ehe haft, haft nich goode comunicaciones met Gott, goode Jemeenschoft met Gott. Wie foaren vondoag no eene Kjoakj, waut von Dietschlaunt aunjeleit woat, ooda wie gonen doa han, bäta jesajcht, wie wonen dicht bie. Dee sent Missionoaren von Dietschlaunt, mol no Bolivien jekomen, un dee haben hia eene Jemeent jejrint. Un daut es wua wie de mieeschte Tiet vondoag han gonen, oba wie haben nu opp Moment kjeene werkjliche Tuskjoakj. Wie sent sea väle Kjoakjen besieekjen de latste Tiet un haft ons sea scheen jegonen, daut wie nich wua, oba verhäa wia je, wiels onse Tuskjoakj werkjlich es Hacienda Verde Kjoakj, oba wiels wie doa nu wiet auf wonen, nu sent wie sea wietleftich mol doa, oba wie sent, soo to sajen, bie väl Kjoakjen de latste Tiet jewast. Soo, oba onse noodste Kjoakj, wua wie daut mieeschte han gonen, daut es eene dietschlauntje Kjoakj, daut es Huagdietsch. Ons Plon es werkjlich, daut wie woaren veleicht, jo, waut ekj säd, de poa Joaren en Kanada sennen. Un dan, wie haben noch Launt opp Hacienda Verde. Un wan Gott daut woat uk soo fieren aus wie denkjen vondoag, dan woa wie trigj no Hacienda Verde trakjen, no de Joaren. Un von doa dan rutgonen un wada Evangelium vekjindjen. Waut ons väl jeholpen haft, es ruttrakjen un niee Frind kjanen lieren un niee Oabeit. Un daut haft ons en onse Ehe sea väl jeholpen. Wie sent sea jlekjlich jewast daut latste Joa, haft ons soo scheen jegonen aus noch nich ea. Un besonda met een Kjint toop, daut Läwen es jieda Dach aundasch un daut fangt emma scheena aun to gonen. Yes, daut es, wie haben nich von doa fa een Wajch jetrocken, oba wua een Aunfank, jo, wie haben eemol mol waut Dinja lossloten, wiels wie wieren soo sea faust aun, dit es wua wie han jetrocken sent, dit es wua wie woaren wonen bliewen. Un wie hauden oba groote Weejefeelen von Dinja. Un waut ons eena Trubbel veleicht wia, daut wie Dinja nich hauden ut dän Stich jewongen, wua wie hauden sullt. Oba wie haben kunt doa Dinja lossloten. Un ekj wudd, wäa emma dit Video kjikjt, sat die kjeenmol aun Kopp, nä, hia motst du wonen, hia es wua du, sest kaust du nich läwen. Wan du wee jedonen best opp eene Städ, ooda du hast Jefeelen, du hast schlajchte Jefeelen, un droag die nich lenja met opp. Vekjeep aules waut du hast un sädel eemol mol fuat un vejät waut hinja die es, wiels wie hauden een grootet Pak met waut hinja ons wia, un daut hab wie lijen jeloten. Nich daut wie doa een Mensch, ooda daut aundre Menschen schult wieren, oba soo aus ekj säd, wie hauden Dinja nich ut dän Stich jewongen waut wie sullt hauden. Un soo wie haben kunt, waut wie jleewen waut Menschen äare Schult wia, hab wie kunt vejäwen un vejäwen, uk vejäten, ooda lossloten. Un wie kjennen doa soo schaftich un soo met Frind toop sennen vondoag aus wie verhäa kjeenmol jekunt haben. Soo wie sent wundaboa jesäajent met Frind, uk met onse Ehe un ons jeistlichet Läwen. Wie sent vondoag Elren, een Kjint, ons Kjint es vondoag krakjt een Joa un vea un haulf Moonat. Waut ons Spos moakt, Soton, dee haud ons aule beid enjebilt, daut jie woaren nich een jesundet Kjint haben, jie woaren nich een normalet Kjint haben. Met dee Sorjen droagen wie ons aule beid rom, ea daut jebuaren wort. Un wie hauden oba nich ons daut omsich jesajcht. Lota kunn wie doaräwa räden. Ekj well sajen, wie haben, ekj hab apoat fa jebät, oba uk wie haben toop fa jebät un Gott jeprachat, daut sull nich. Soo, wie weeten daut, daut haft Soton jedonen, wiels dee well ons met Dinja schwoa moaken, waut kjeen Senn moakt. Ekj well bloos sajen, wan de junt aus Tookjikja eemol de Soton met soont aunkjemt, jie woaren nich een jesundet Kjint haben, lajcht daut to Sied. Un wan daut opp eemol een schaubjet ooda een schwakjet Kjint es, dan proowt waut Gott well derch daut sajen. Eensjemol rät Gott ons to derch. Wan wie nich wieren schwoare Tieden derchjegonen, wia wie nich doa, wua wie wieren. Ekj weet daut, wiels daut lat veleicht soo, daut et een Jaumren äwa Menschen, waut schwoare Tieden derchgonen, oba von de Woarheit es daut nich, wiels Gott haft dän School jejäft, un ons haft hee weens daut. Ekj well nich sajen, daut schlajchte Tieden emma jesunt sent fa ons, oba fa ons wieren schwoare Tieden, sent dee nu toom Gooden jewast, wiels wie lieren mol, wan wie een bät enkomen, dan froag wie Gott met aule wäa, waut hee well sajen. Soo, oba ekj well bloos sajen, wie haben vondoag een jewenscht Kjint, wie haben daut, ekj jleew, daut baste Kjint opp de Welt. Wie kjennen ons nich bäta väastalen. Un een sea jesundet, wie haben weinich, weinich, hee haft noch nich werkjlich eenen Dokta jefoaren, hee haft een bät schlajcht jefeelt, oba daut es normal. Daut es natieelich, daut daut Kjint noch mol nich gaunz goot feelt. Oba wie haben daut jesundaste Kjint, waut ekj en Himmel kjan. Un wie sent soo jesäajent derch daut feine Kjint, waut Gott ons jejäft haft. Ekj wudd nich, nu aul nich trigj tuschen woaren met jemols een aundret Kjint. Soo, daut sent Läajes jewast von Soton, wua wie ons beid met romjedroagen haben, oba es nich soo. Gott es bäta aus Soton. Waut mie väl jeholpen haft, wan ekj sea mootloos wia, wäm äwakjrieen toom Tereré, ooda wua hangonen toom Tereré, un mau een Stootje froo sennen, dan haud ekj von aules vejäten. Jo, wan Soton junt opp eemol sajcht, daut met junt es daut nuscht, met junt, jie haben nich mea Frind un soo wieda. Ekj well bloos een kjlien bät eene Jeschicht vetalen, bie ons wia de latste Doag, waut hia, miene Fru haud Meddach jemoakt un doa wia een Trubbel, doa wia een Trubbel, raufjefollen, aulahaunt Dinja. Un dan räd wie aum Meddach doaräwa, see säd, daut haud een bät schwoaren Vemeddach jehaut. Un soo, un Nomeddach wia doa krakjt bie ons aun de aundre Kaunt Wajch, bie de Kjoakj, wia eene Fruesstund jeplont. Un see räd to mie von, daut see sull hangonen ooda nich, see feeld sikj doa nich no. Un ekj säd: "Goot, dan mott han." Soton bilt ons en, ah, wan die daut haft scheef jegonen, goot, dan go han, dan lieet nuscht. Un soo, un ekj muak äa Moot un see jinkj han un see säd dän Owent, daut haud bloos krakjt jenuach jedonen. Wia soo fein jewast, dee Fruesstund, waut see doa jehaut haud, eene goode Jemeenschoft jehaut. Un see wia mootich, see haud wada Dinja aul vejäten, waut Vemeddach passieet wia. Oba daut näakjste, ekj sie uk en een bedrekjtet Läwen, en een hopninjloset Läwen jewast. Ekj sach kjeene Hopninj, ekj sach kjeene Tookunft. Oba irjentwan, ekj schloot mie too fa Frind. Ekj säd, daut Menschen wullen nich mea von mie, oba eejentlich wia daut aun mie toojeschloten. Soo, un irjentwan kjeem wie oba doch bat doa, ha, lot daut, lot sennen, waut aundre Menschen denkjen von ons. Oba wan ekj must daut met mie kloastalen, ekj well leewa soo sennen, daut Gott kaun goot denkjen von mie. Wan Menschen nich denkjen, daut wia okay. Soo, äwa dän, lot Menschen sajen, lot dee denkjen, waut dee wellen, oba mank Menschen sennen, Jemeenschoft han, Frind hankjrieen, un en de Jebädsstund gonen, ooda met aundre Frind toop sennen un toop bäden, un emma wada Jemeenschoft sieekjen, doa soo niee Frind kjanen lieren, ooda eene aundre Kjoakj mol eemol foaren, tweschen aun eenen Dach besieekjen un bie Lied to Meddach foaren, wua jie nich, jie wieren goode Frind, meen ekj, dan, ooda Christen soo to sajen, waut eenen kaun oppbuen. Un äwa dän haft eena daut vejäten, daut eena goanich mea Frind haft un soo wieda. Soo, ekj well bloos sajen, wan wie selfst ons Hoat tooschluten, dan woat Soton ons enbillen, daut dan aundre Menschen, daut wie es dit sent, un daut dan nich aundre Menschen. Aundre Menschen kjennen ons sea wee doonen, daut weet ekj. Oba aundre Menschen doonen nich ons Hoat tooschluten, daut doo wie selfst. Un dan haft Soton eene groote Macht, ons dee kwält ons sea. Soo, ekj well bloos jieda een Moot moaken. Ekj denkj, en Reema 12, Varsch 12 sajcht daut, ekj läs mol en miene schwoare Tiet mol disen Bibelvers, soo sajcht daut: "Siet froo en june Hopninj, jeduldich, wan jie lieden, aunhoolent en Jebäd." Soo, wan wie lieden doonen, dan sell wie bloos jeduldich sennen un wie sellen doano aunhoolent en Jebäd. Un daut es, wua Gott veharlicht woat, wan wie en de schwoare Tiet am aunbäden doonen. Un daut es, wua wie kjennen goode Jemeenschoft oppjebut woaren. Wudd ekj bloos jieda een sea Moot toospräakjen. Lot nich dien Hoat tookjrieen von Soton, daut betolt sikj nich. Ons Läwen es väl too schod, toom von Jemeenschoft wajchbliewen. Jo, nu well ekj noch een schmocket Kjint hia wiesen. Dit es onse Johanna. Wie haben dit eensje Kjint. Un sent sea jesäajent. Dit es noch bye. Dit es noch bye. Bye.